Re' kamanik k'ahchi' kooj yu'naak re' jenaj qanimq'iij, maje', re' reh ruye'ariik rehtalil reh riloq'jiik wach i qakamaj nqa'n reh ruuk' taqe hoj aj kemool. Chi qunchelal haj hoj aj Poqon, maje', re' hoj aj kemool, re' nqaaj qaq'or ayu' reh chiriij qaq'or chi qunchelal nqamol qiib' ayu' reh ye'ariik chi nenkiloq'ej wach i qakamaj. Ru'um wilik pech noq je' kab' qojkiyaq' pan kooq, maje', ru'um nkelq'aaj taqe qach'ikooj, nkelq'aaj taqe xa chik jariik chik nkik'am chaloq pan taq tela, re' ruuk' ma' k'ih ta chik tz'aaq, 40, 50 quetzales, re' ar qojkiyaq' aj pan kooq re' ru'um chi ret, porque re' chik taqe empresa nka'n ganar chi naah qaq'or i qana'ojb'al. Re' wili na'ojb'al keh taqe qojaq'een qati't chaloq. Ru'um aj re', re're' k'ahchi' qa'nam qaq'or i k'ahchi' qaye'em rehtalil reh chi hoj aj kemool wilik roq kiil qakamaj. Qaloq'ej wo' wach haj wilik taqe kikamaj taqe hoj i taqe aj kemool eh kiloq' wo' hoj ru'um chi ret re' wili nawilow reh chi nqayew riloq'jiik wach kikamaj taqe hoj i chu'nchel taqe kemool. Ru'um wo' hoj qaq'or noq ma' nkiloq' chik je' kab' noq nkiloq' taqe nki'an chaloq taqe empresa, ru'um tal vez re' empresa chuwach i q'iij nerisaj loq saber jarub' ciento, maje'? Re' hoj noq rib'an najtil nqa'n reh, pero ma' re' ta raaj q'orom chi qakanaa' i qakamaj. Re' nawil re' noq k'ahchi' kooj chi kamanik, nqakoj i qaanima, nqakoj i qak'ux ruuk' i re're', maje'? Wilik ruhistoria, wilik ruwii' chaloq qaq'or ju'jun chi qakamaj o chi qapo't eh raaj taqe qaq'or empresa xa ma'xta chik keh chi ret. Re're' xa nkiyew chik, nenkiyew orden reh jarub' pan kaaj, re're' ma'xta ránima, xa ruk'ux qaq'or chi naah, raaj taqe ruuk' taqe chu'nchel taqe kina'ojb'al taqe tuutb'ees. Raaj re' nq'or i hin, ma' qakanaa', ma' qakanaa' qiib', ma' qaloq' chik qaq'or taqe je' kab' i miij nki'an chaloq chi ret, ma' k'ahchi' ta qato'b'eem qiib', ke re' nqaaj i hoj chi ma' ne ta nsahchik wach i kina'ojb'al kikanaam chaloq qeh taqe qak'een eh reh chi je' wo' hoj qojrito'b'eej wo' hoj ruuk' taqe qaq'or qahoob' centavo ruuk' qakamaj nqak'ul k'isinoq qatz'aaq noq nqak'ayej i qapo't. Kinyuq'eej wo' taqe koxq'uun, kok'ahxoq taqe, re' qaq'or wi la' re' taqe kituut nka'n i keem, kinik'eej wo' kikeem, ma'xta q'orik reh wi la' wilkeeb' qaq'or pan escuela o naah pa' wilkeeb', wilik wo' hoj i q'iij reh chi nenki'an, maje', reh chi ma' ne ta nsahchik wach eh por man chi nenkitijej taqe keem. Re' qanimq'iij wili ma' hat ta jenaj asociación nk'amik reh. Wilik asociación B'aatz', wilik i cooperativa Ixoq Aj Kemool re' wilkiin wii' hin, wilik Nukeem eh wilik taqe consejo de tejedoras ju'jun chi pan ab'ixb'al. Hin Angelina Cor, sotoj ruwa'riikeem, ixib' ool reh kan i juchah. Nentiqooj reh taqe chuch'ik reh i sohchaj reh riij ku'k reh i keej. Re' taqe arco, keej arco, q'elik arco, pa'lik arco. Laura Max eh i Chihii' Dos. Ey, re' wili reh nuk'isinaam. Keem wo' xintijej noq xink'ihik. Xatijej taq qakeem, xa re' wo' qakeem nqareq wii' qatz'aaq. K'aleen jaaw, re' hin i qatuut Matea Maas. Hin kinchalik ayu' pan barrio Pozo Vivo. Noq ntik'aa' i keem ko re' hin 12 años. Taqe sekuus, re' taqe riij kuul, je' re' xnutijej. Mo' re' hoj wo' hoj re' wilik naah k'isinoq qeh, qaloq' i po't a' wilik konk'o'loq, eh xa naah xa re' chik, xa rumiij xkik'am ayu' quuk' eh kisaj chik cho chi tela i keh. Re' hoj nqaloq', ma' ta naq nqaloq', wilik naq tz'aaq i qakeem, k'o'loq re' qajenaq tz'aaq, eh xa rumiij chik nkik'am chaloq, re' qeh hoj ma' nooj ta chik, k'ih chik tz'aaq noq nkib'iraj.